Ripengrang, na·simang sakantikon changsatai ian gitalgipa Garo Teer 94 YouTube channel-ona rimchaksotenga mo. Unigimna an·ching skanggipa date-ko nirangna, ian date-de 2 tarik, ian jade ja 10, 2025 mo. Unigimna anga na·simangna ian 2 tarikna, October-ni 2 tarikna anga na·simangna iatoni bakon ia video-ko aro nambalangko name dake esap kae anga na·simangna tarie ra·bae ninga. Unigimna na·simangni esap baksa miligenchim ong·ode na·simang ian October-ni 2 tarikoni kal·angtaina gita man·gen. Unigimna anga na·simangna ian October-ni 2 tarikna, ian ja October-ni 10 tarikna name daken esap kae nambalangkote tarie ra·bae ninga. Unigimna na·simangni esap baksa jumang baksa miligenchim ong·ode na·simang kal·angtaina gita man·gen mo. Unigimna anga na·simangna ian October-ni 1 tarikode video-ko tariatna gita man·jaha, somerang jakjani gimino. Unigimna anga na·simangna ian 2 tarikonisa anga na·simangna tariatengaha mo. Unigimna na·simangni esap baksa miligenchim ong·ode na·simang kal·angna gita man·gen mo. Unigimna ia 2 tarikna ra·bagipa nambalangko nirangna skang an·ching re·bagimin mijasalni first round aro second round-ko bang·gija nipile ra·angchingona. Ian mijasalni first round-o ian 57-ko kal·aha. Second round-chi, ian second round-o 59-ko kal·aha mo. Unigimna anga na·simangna ian mijasalni bakode October-ni 1 tarikode anga na·simangna video-ko tariatna gita man·ja mo. Andi bongchina na·simang ia 2 tarikoni kal·angtaina gita man·gen, na·simangni esap baksa miligenchim ong·ode mo. Ian mijasalni first round aro second round mo. Unigimna na·simang kal·angtainibo na·simangni esap baksa miligenchim ong·ode, ian 2 tarikoni na·simangni jumang baksa miligenchim ong·ode mo. Unigimna na·simang video-ko ningon skip ka·gija nipabo, mainonoba skip ka·genchim ong·ode, angni maimai nambalangko on·ata na·simang name dakeni kal·angna gita ma·siangja mo. Unigimna an·ching ian skanggipa house ending-ko joljol nirangnok mo. House aro, sorry, namesrangna ian house aro ending. Ian house aro ending-o 2 aro 4-ko anga na·simangna ra·bae nitengaha. Unigimna na·simangni esap baksa miligenchim ong·ode na·simang ian 2 tarikko na·simang ian 2 aro 4-ko na·simang kal·angtaina gita man·gen. Na·simangni esap baksa miligenchim ong·ode. Uni gimina angni hisapni gita anga na·simangna name dake man·ani gimino anga na·simangna ian 2 aro 4-ko anga na·simangna ra·bae ninga. Uni gimina na·simangni jumang baksa esap baksa miligenchim ong·ode na·simang ian 2 aro 4-ko house aro ending-o na·simang block kai kal·angtaina gita man·gen mo. Uni gimin na·simang ia house ending-koba tarie kal·angtainibo. Ian 42, 24 dake mo. Ia angni house ending-o ra·bapon. Ian 42, 24 dake nangke kal·aniba name daken chance donga. Uni gimin na·simang iako tarie kal·na gita gol panabe. Uni gimin anga na·simangna tariede mesokatjawa. Uni gimin na·simang tarie kal·angnibo. Uni gimin na·simang nikanio name daken chumna na·simang opakjan ian 2 tariko na·simang ia house ending-o angni ra·bapako na·simang block kai kal·angtaina gita man·gen. Na·simangni esap baksa ba jumang baksa miligenchim ong·ode mo. Uni gimin na·simang kal·angnibo ia house ending-koba mo. Uni gimin an·ching direct number-ko nirangskana mo. Ian direct number-o 32, degimina ian 45, degimina ian 02, degimina ian 21 mo. Ripengrang, anga na·simangna ia direct number-oba name daken nambalangko mingbri gutiko anga na·simangna esap kae tarie ra·bae nitengaha. Uni gimin na·simangni esap baksa, jumang baksa militegenchim ong·ode kal·angtaina gita man·gen. Indiba na·simangni esap baksa milijagenchim ong·ode ia direct number-nikoba kal·gijaba dongna gita man·aigen mo. Uni gimin kal·engon ia direct number-niko na·simang bang·a bang·gija olte kal·angtainibo. Mainonoba ia direct number-oni olte sokbananggenchim ong·ode na·simang man·gijawa. Uni gimin na·simang ia direct number-niko kal·engon olte kal·angnibo mo. Uni gimin anga na·simangna oltede mesokattaijawaha. Uni gimin na·simang olte kal·angnibo mo. Uni gimin anga na·simangna ia direct number-nikoba minggni choose kae mesokattaigen. Na·simang batkale kal·angtaina gita man·gen mo. Ian 32, 45-ko na·simang ia direct number-niko batkale kal·angtainibo. Na·simangni esap baksa, jumang baksa miligenchim ong·ode ian 32, 45-ko mo. Uni gimina ia 21, 02-koba na·simang opkena bai. Iarangba ia direct number-o namgipa ong·a. Uni gimina jekon angni sablo teketo nambate nikachim, ukosa anga na·simangna choose ka·e mesokatasan ong·ai mo. Unigimin na·simang badeko nambate nika ia direct nambaliko na·simang, ia angni direct mingbri goti ra·bapaniko na·simang mingsakoba na·simang nikanio name nikgenchim ong·ode na·simang ia direct nambaliko batkale kal·angna gita man·aigen mo. Unigimin na·simang kal·angnibo na·simangni isap baksa meligenchim ong·odemo. Unigimin na·ching ian hit nambalko niangskanamo. Hit nambalko on·atna skang, da·osa gital mande videoko nichenggenchim ong·ode, na·simang channelko subscribe ka·kujaode na·simang channelko subscribe ka·e done aro subscribe dona baksa na·simang ian all-o press ka·e dona ong·osa na·simangni phone-ona angni salanti video gital gital upload ka·aniko niksona man·a gitamo. Unigimin na·simang videoko nimangmangaigenchim ong·ode, ian subscribe ka·e all-o press ka·e donjagenchim ong·ode, na·simang changgipino angni video gital gital upload ka·aniko niksona man·jamo. Unigimin na·simangni ka·saani chin gita na·simangni support-ko mesokna gita na·simang videoko nimangmangaija, na·simang videoko ningon ge·sa like-kode na·simang sikdepe niangpamo. Unigimin na·ching hit nambalko niangnamo. Ian hit nambalo Ian hit nambalo 48, indigimin na ian 48, indigimin na ian 62, indigimin na 05, indigimin na ian 40mo. Ripengrang, anga na·simangna ia hit nambaloba name daken nambalrangkode isap ka·e ra·baenenga. Unigimin na·simangni isap baksa melitaigenchim ong·ode ia hit nambalnikoba kal·angtaina gita man·gen. Unigimin na·simangni isap baksa melijagenchim ong·ode na·simang ia hit nambalnikoba kal·gijaba dongna gita man·aigenmo. Unigimin ia hit nambalnikoba na·simang kal·angnibo aro kal·ingon na·simang bang·a bang·gija olte kal·angtainibo. Mainanoba ia angni hit nambal a·bao ian direct kal·gija olte sokbana nanggenchim ong·ode na·simang man·rikjawa. Unigimin na·simang ma·pang mangmang man·rikna gitade gong 5 ba ian gong 10 kaide na·simangni kal·ani kri na·simang olte kal·ange nibomo. Unigimin anga na·simangna oltede mesokatjawa. Unigimin na·simang olte kal·ange niaibomo. Unigimin anga na·simangna ia hit nambalkoba minggni chus ka·e mesokatgen. Na·simang batkale kal·angtaina gita man·genmo. Ian 48, indigimin ian 40ko na·simang ia hit nambalniko batkale kal·angtainibo na·simangni jumang baksa, isap baksa meligenchim ong·ode. Ian 40, 48komo. Indigimin ia 62, 05koba na·simang watpakanabe. Iarangba ia hit nambalo namgipa ong·a. Unigimin na·simang ia hit nambalnikoba badeko nambate nika, na·simang mingsakoba kal·angtaina gita man·aigenmo. Unigimin na·simang kal·angnibo ia hit nambalnikobamo. Unigimin na·ching special nambalko niangskanamo. Ian special nambalo 72, indigimin ian 82, indigimin ian 00 mo. Ripengrang, anga na·simangna ia special nambalo minggittam gotiko dingtangmancha tarie ra·baenenga. Unigimin na·simang ia special nambalnikoba kal·angtaina gita man·gen na·simangni isap baksa melitaigenchim ong·ode. Unigimin anga na·simangna ia special nambalo minggittam gotiko name dake isap ka·e anga na·simangna ra·baenenga. Unigimin na·simangni jumang baksa, isap baksa meligenchim ong·ode na·simang watpagijan ian 2 tarikko na·simang kal·angnina gita man·genmo. Unigimin na·simang kal·angnibo na·simangni isap baksa meligenchim ong·ode. Unigimin kal·ingon olte bang·a bang·gija ia special nambalnikoba kal·angtainibo. Unigimin na·simang ia 00-ni value-ko kal·ange nibo, ian 55 dakemo. Ia 00-ko by chance kal·jagenchim ong·ode na·simang ia 55 dake ia 00-ni value-ko tarie kal·angna gita gualpanabe, ian dake tarie kal·ange nibomo. Manoba ia 00-ko kal·jagenchim ong·ode 55-onan kal·aniba chance dongaia. Unigimin na·simang iako 00-ni value-ko na·simang 55 dake tarie kal·angna gita man·gen, ian 2 tarikkomo. Unigimin na·simang kal·angnibo. Unigimin anga na·simangna iarangkode olte mesokatjawa. Na·simang olte kal·ange niaibomo. Unigimin anga na·simangna ia special nambalnikode chus ka·e mesokatjawa. Na·simang ia minggittamkon na·simang nikanio name nikgenchim ong·ode na·simang watpagijan ian 2 tarikko na·simang ia special nambalniko full ka·e kal·angna gita man·aigen na·simangni jumang baksa, isap baksa meligenchim ong·odemo. Unigimin angni nambal a·bade ian 2 tariknaba iarangsantaigenne. Unigimin na·ching attamni ian 2 tarikni attamni result-rangko nisotaina mairokom ong·genmo. Unigimin na·simang kal·angnibo. Unigimin angni nambal a·bade iarangsangenne. Unigimin na·simang sakantikon ia videoko aro chakchike nisoanina mitela, na·simang sakantinan. Bye bye.